Askatsintli, kemin tlakuikali Sacudía. Okitlakpachi Mariana Alicia García Pérez. Okiyekitak Tlakaolocholi Xochitlajtoli. Oniwia tiankistenpan, onikowato seki tsapotl. Ompa onikajsik se askatsintli, amo onikitak ken nopan otlejkok. Nej oniktsetselo, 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 wan askatsintli amo otemok. Oniwia tlanemakaloyan, onikowato seki tsopelik. Ompa onikajsik se askatsintli, amo onikitak ken nopan otlejkok. Nej oniktsetselo, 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 wan askatsintli amo otemok. Oniwia tiankistenpan, onikowato seki xokotl. Ompa onikajsik se askatsintli, amo onikitak ken nopan otlejkok. Nej oniktsetselo, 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 wan askatsintli amo otemok. Nikan tlami.